Shvngbe kaq svng pàmvrà deni taq lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò mvshǿl taq nø shànshér vsvng í we Saint John Fisher nvng Saint Thomas Moreò mvshǿl svng taq shìlv́m wàí. Saint John Fisher nvng Saint Thomas More angní lvngà nø England móng koqkv́m pè Henry shvtò wv̄l taq shvnip shvnar weí gø̀nshaq dvbǿmshì yà ngì we kv́mnøt shvrē pèní íe. AD 1527 nǿng shvrabín koqkv́m pè Clement shvngøt pè kaq svng koqkv́m pè Henry taqkèní angò lv̀mboqmè Catherine Aragon nvng gvray mǿldv̀ngø shvzøngshì bǿì lòng nø mv-ong we íe wa nø shv̀ngkà dvkvng dvzá rò we svng shvrabín koqkv́m pè taqkèní màtóò we taqkèní bv̀nchvtrì bung ráì we íe. Henry koqkv́m pè nø Anne Boleyn yv́ngkèní cv̀mré lvngà shvdvng lún mvyǿ weí dvchvp bǿì rvt Roma shvngø̀mré kèní pongshø̀nggv̀n svng dvjá bǿà we rvt shv̀mná bung nø England shvngø̀mré svng poqpv̀ngò nø Catholic shvngø̀mré svng vríshì nø shvnip shvnara na. Wedvgvp England móngdàn vdòng taq Roman Catholic shvngø̀mré vtoshì vsvng rì svng angpv̀npv̀n dvkiò nø shvt lú ngà we íe. Wedø í we rvtø̀ taq svrado John Fisher svng gø Rochester myuq taq England shvngø̀mré svrado wáshìlv́m koqkv́m pè Henry í dvkámò lòng svng tiqshì we rvt London myuq tong taq rú ngò nø AD 1535 nøng taq vgō tuq nò nø shvt yà ngà. Angshì mvshì dvgvp ang svng shvtlv́m vsvng rì svng mvrà vroqò we mvtaq móng koqkv́m pè nvng gvray tvrà wa we taq gvray tvrà svng wa cv̀nlv́m íe wa we tvrá vjì Sir Thomas Moreò dvkv́mkà svng cv̀n bǿà we íe. Kv́mnøt tvrà taq shvrē tiq pè í we tvrá vjì pè Saint Thomas Moreí gø koqkv́m pè Henry shvt pèò dø̀ngku dvkanglv́m dang nvng cing nø vgámò weí angò bv̀nlì svng gø gorò nø làng bǿà we í rvt móngdàn tvrà taq shvngarshìe wa nø AD 1535 nøng taq vgō tuq nò nø shvt yà ngà. Shv̀ngkà taqshìnøng we shvngbe svng oqà